Vengu à passà u permessu. À passà u permessu? Iè. Ma voi aspittarete cum'è tutti, perchè aspettu un artista. Monica Bellucci. Perchè? Ùn sò micca Belluccia eiu. Belluccia, iè, ma grassuccia di nò, mi pare. Cosa? Ma cusì, quandu tù cunduci, si vede appena un retrospecchiu quì. Ah, iè, u retrospecchiu, aspittate, u retrospecchiu. U rossu à labbre. Cosa fai? Mi mettu u rossu à labbre. Ma u retrospecchiu, o figliola, hè per vede ciò chì si passa in daretu, micca per fassi una bellezza, oh. 10 ore è 10. Ma chì 10 ore è 10? Sò pronta. Nò, sò 9 ore è 5. Chì sò? Ma sì scema! Cosa fai? Mi metti di 9 ore è 5. 9 ore è 5, ma chì? Sò 9 ore è 5, ma... Ah, 10 ore è 10. 10 ore è 10. Pianu, eh. Sò pronta, sò pronta. Sò pronta, eiu ùn sò ancu prontu, amore. A nervosa cieca, ùn si vede più nunda. Vi aghju da fà vede chì sò cunduce, eh. Pianu, pianu, iè, iè. Eti capitu? Iè, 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 va bè. Ùn cunnisciti micca mai fà cusciandò. Ma andè. Andè, induv'andè? T'aspettu. Senti, pianu, iè. Semu partuti. Oh, ma la cusciandò, eh. Hè un marcatu di pesca. Va pianu. Va sanu. Ma cum'è? Ùn andate micca luntanu. Oh, Maronna, Maronna! È allora, guarda, guarda! Ma sapete, sì, un giappo dopo, me... È ùn ne possu più, eh! Face 2 ore ch'aspettu, eh! Oh, basta! Oh, Maronna, Maronna! Ammazza! Oh! Lo sapeu Petru Pà, quant'è suli è di, allora ci fa, ci campa. T'aghju da dà Petru Pà è tù. Ah, figliu di zia Ghjulia. Oh, ma ùn si vulia marità. Oh, ma ùn... Era i dighji di l'amore. Oh, Maronna! Una calamità. Eiu, ma pianta di cantà, eiu. Amore mio, libertà. T'aghju da dà libertà, eccoli quì. Subitu, subitu. Hè veru chì mi vidu un ditu di pastizzu, o forse dui. Ma ti ricunnoscu sempre, è quale hè u prublema à mè? Oh, ma digià, ti sè vistu tù, figliò? Ma ùn ne possu più, l'aghju detta à tutta a ghjente, tuttu u mondu a sà, eh? Mi n'impippu chì tù l'hai detta, l'aghju una testa di tomucci, là chì ne pusa, cusì, ùn hai capitu di nò un amanti, hai capitu? Iè. Pigliati, a sà, à stu Bobby di Dallas chì ti piace tantu. Ma tù l'hai detta, eh? Nò. Ma dimmi, qual hè sta puzzona? Allora. Ti teni à calchissia, aghju capitu, ti cunnoscu. Nò. Eiu ti dicu, aghju à calchissia anch'eiu. Eiu. Ci hè calchissia chì si a vò piglià, per piacè. Feti mi stu santu piacè, ùn possu più. Sò 20 anni chì l'aghju... Ma iè, è avà, ancu Plus belle la vie, una testa di to figliu, iè, Plus belle la vie, è Les Feux de l'amour ancora. Parlemu di i to feux de l'amour. Face un bellu pezzu chì si sò spinti i to feux de l'amour. È allora ti stona à tè, chì u criccu ùn si pesa più, tè, fineghja. Oh, Maronna. Ah, basta, basta. Ah, ùn ne possu più, eh! Basta! Dumandu u divorziu! È via, è dumandu u divorziu! Sò 20 anni ch'aspettu stu mumentu, eh! A saluta, chì u mettivu cun ellu! È si canta! Eh? È si ride, eh? Una di i Tarucconi di u Teatru Nustrali, Pasquale Paoletti. È u nostru presidente, Petru Squarcini. Bonasera à tutti, hè statu un piacè di sparta una piccula stonda di lingua nustrali incù voi è u Teatru Nustrali.